Ahn de Wege ut ole Tieden un Waterlopen as de Hunte in' Oldenborgische weer de Fernhannel vun de Hanse gor nich mööglich ween. Över de Fleemsche Straat kemen Woren ut den Süden un Westen na de groten Koopmannstäder. Willeshusen, de Sassenhertog Widukind hett de Steed an den Hunteövergang grünnt. Bi 1000 rüm is Willeshusen sogor Reisehoff för den Herrscher vun dat Hillige Römische Riek, Kaiser Otto. De Alexanderkark tüügt hüüt noch vun de Macht vun domals. Över de Fleemsche Straat kaamt sünnerlich Dookballen ut Flandern na den Norden, dörch Marschland un sumpige Landstreken, wo Kolonisten Dämme buut hebbt un dat so beföhrt warrn kann. Delmenhorst. Siet dat 14. Johrhunnert geiht de Fleemsche Straat meddenmank dörch de Stadtmitt. Vun hier ut geiht dat wieder dörch dat Stedinger Land. Hier föhrt un loopt Kooplüüd un ok Pilger. Grote Soldatenheere harrn hier den Patt för se vörgeven. Bi de Slacht vun Olenesch warrt 1234 de opstännschen Stedinger Buern dörch dat Heer vun den Bremer Erzbischop un den Oldenborger Grafen slagen. Dor, wo de Slacht weer, steiht hüüt de Sankt-Gallus-Kark. Bi de Ochtum mutt de Flemische Straat wedder över Water röver. De sumpige Landstreek blifft för den Hanseverkehr swoor to bereisen. Hüdigendags is de Ochtum graad maakt un münnt bi dat Sparrwark in de Werser. De nächsten Brüchen gifft dat in't Middelöller eerst in de Hansestadt Bremen. De Hannels- un Kooplüüd laat sik mit Bööt över de Werser bringen un achteran geiht dat op fasten Grund wieder na de grote Hansestadt un sogor bet na Staad. De Flemische Straat, en Aventüer in de Hansetiet.